Iwe non iten ewe Kot mi tekia, ewe Kot unuemon, Kot Sam, Kot Nau me Kot Ngun mi Fel, sipwe pwan uwei ach kapong, nesor annim. Neman sipwe eani ewe kapongen ran pwe sipwe ekis nenneno. Pwapwan ekkewe semenap Kot a fangoto non ach kewe famini ngeni kich meinisin. Happy Father's Day. Ese mwan a kon watte ach kuk mongo, amonnata ekkewe sam me in, iei usun kich mei fen ei ngaw, sisipwe mochen annut. Iwe, ewe afanafan sipwe ika ekkewe nesen nongonongun met sia pwan nenenong non, sipwe tingorei Kot Ngun mi Fel epwe anisikich, pwe sipwe tongeni weweiti me auchean an Kot kapas ngenikich ikenai. Sipwe iotek. Semem Kot non nang, ese wor met ngang ua inisi pwe ato, pwe epwe fis pwe feiochun ei fansoun. Iei popun sipwe tekisonakich fan poum mi manaman, pwe ese wor och tufich a nonnom rech, nge en ewe Kot unuemon, en ka fori nang me fonufan, ka fori kem non tipachem, non manaman me pochokun. Aipwe nenengonuk, pwe are epwe wor feioch, iwe epwe faniten om nonnom nefinem, faniten an Kot Ngun mi Fel wisen kapas me emwenikich. Kose mochen Kot Ngun mi Fel kopwe aiti ngenikich met sipwe apasa, pwan pwisin ua sinei an non netipem, pwe epwe efisata eu sokkun nonnom, en kopwe pwapwa ren, manau epwe siwin, epwe winiti famini mi anukunuk ngonuk, epwe pwan winiti sam mi apwapwok. Non iten Jises Kraist sia iotek. Amen. Iwe, sia weweiti porausen nonnomun ei fansoun Noa, emon noun Kot chon angang, a wesewesen ngauano, fofforingaw, namanam tekia, mwaneson, efitikoko, afeiengaw, a ur non ewe neni ekiek, masouen an chang a chok fokkun nimengaw, ar tipis. Ese wor mwo och e chiwen och, mettoch meinisin a ngauano non manauen aramas meinisin, ina chinon chok Noa. Ina ukukun ngaunon ewe fansoun, iwe Kot a apasa epwene ataeno, epwe atai, epwe nieno man meinisin, ika monumon meinisin, aramas me man meinisin epwe aroserno. Non puken Matiu sopun 24, a pwan aporausa usun ei fansoun. Matiu sopun 24, wokisin 37, era, ewe fansoun waren noun aramas epwe chok, epwe usun chok met a fis non fansoun Noa. Non ekkewe ran mwen ewe noter, ekkewe aramas ra mommongo o ukukun, ra pupunu o akapupunu, tori ewe ran nupwen Noa a tonong non ewe waimw. Resap sinei minne epwe fis tori ewe noter a war, a nireno meinisin. Ina usun minne epwe fis nupwen noun aramas epwe war. Sia sefaniti ei fansoun, pwe mei nom non puken Paipen, e pwan ina osupwang sipwe churi nesor. Epwe wor eu fansoun epwe fokkun ngauano manauen aramas. Epwe usun chok ei fansoun a war, kapungun Kot, songen Kot, nge rese mefi, usun ita nge rese sinei. Ei fansoun, noun Kot we chon angang a angei kunon me ren Kot pwe epwe fori ei waimw, pwe ekkewe chon rongorong ika nuku ewe kapas repwe tongeni tota won. Iwe 120 ier Noa a achocho ne afanafana ewe kapas, pwan non na fansoun, ukukun fansoun an a kangang ngeni ne fori ewe waimw. Sipwe nennengeni, noun Kot we chon angang, i emon carpenter, ika emon chon fori imw, waimw, i emon mi nuku Kot. E mak non puken Ipru sopun 11, wokisin 7, era nge, ren an Noa nuku, a rongorong an Kot kapasen fen usun ekkewe mettoch repwe fis non ekkewe fansoun repwe feito, nge esap tongeni kuna. A anneasochisi Kot o fori efoch waimw, ia i me chon an famini ra tongeni manau ie. Ren an nuku, a pwa pwe fonufan a tipis, nge Noa a angei ewe sokkun pung me ren Kot pokiten an nuku. Noa, sap chok emon chon fanua, sap chok emon sam, emon mwan, nge pwan i emon mi wesen nuku Kot ren unusan. Ika iei ukukun nangattamen an epwe achocho ngeni ne fori netipen Kot 120 ier, iwe esap wor ach kapas eis, ach sipwe pwata, ika epwe mei nukunuk ika ese nukunuk. Nge a fen wor eu kapas eis, a ifa me tipeposun anukunukun an ei nukunuk ngeni Kot non ei ukukun ier, ese tiap, ese chipwangeno ren met ewe a kuna me ren Kot. Nengeni, unusen ei fansoun, iwe chon ewe neni, chon fonufan non ewe fansoun, ra takiri, ra urumotei, ra turunufasei, ra apasa nge a uwesino. Iwe sipwe sotun nengeni, non ranin sam me in, ika ranin ekkewe mwan, ekkewe semenap, ifa sokkun sam Noa. Met sipwe kaeo seni manauen Noa? Pun non uwo ekkewe ukukun ngawonon nonnomun aramas, nge ese nikitano an nukunuk, i emon sam mi apwapwai Kot, pwan i emon sam mi sifini noun, noun kewe rese wor ren fonufan, rese wor ren chiener, nge ra imuno faniten ewe manau ra kuna me ren ewe sam. Noa, nupwen a tori ewe kuna, iwe ika sipwe anneani fan iwe, iwe e mak, iwe Noa a fori meinisin minne ewe Samon mi Napanap a annuk ngeni. Fan ru an mak non ei Genesis, Noa a fori meinisin minne ewe Samon a annuk ngeni. Ewin, nupwen a apasa epwe fori ewe wa non tichikin napanapan, nonnon, chenapan, tekian, Noa a fori meinisin usun an Kot aurour ngeni. Noa emon mwan mi pwan anneasochis. Noa mi wesewesen wor an nukunuk, ese tiap, ese chipwangeno, ese compromise, ese fangeta pokiten esitan, pokiten weiresin ewe angang, pokiten an aramas turunufasei. Noa a chok ani anneasochis ngeni Kot tori a wesino akunonu we. Ina ewin a tou ewe kapas Noa a fori meinisin minne Kot ika ewe Samon mi Napanap a annuk ngeni. Iwe mwirin a wes ewe waimw, Kot a pwan ureni, ion chon ewe wa, ifa usun fetanin ar repwe weirenong non ewe neni, akkom an famini weirenong. Iwe mwirin a pwan wanong ekkewe man mi fou me ren Kot. Iwe a pwan mak, iwe Noa a fori meinisin minne ewe Samon mi Napanap a annuk ngeni. Ika sipwene nengeni nonnomun emon sam, e nonnom non eu fansoun fonufan a fakkun ngawono, turunufasei Kot, ese wor nuokusun Kot, namanam tekia, sikesik, eu fansoun mwaneson, emon mei mwaneson, mei namanam tekia, mei pwan akkafeiengau, ese chiwen wor och sokkun mirit pwe ra en me tapweri mochenin netipan. Nge iei nukanapen ekkewe mettoch Noa ese wes, ese ukutiw ne fori netipen Kot. Met sipwe kaeo seni kich sam ikenai? Esa ne pwan unusen ngawono fonufan non ei fansoun ikenai, a watte namanam tekia. Ese pwan chiwen wor kinamwe non fitu neni, fonufan mei fitikoko, a ngawono fonufan. Nge io mei tongei noun, io mei chungu noun, mei weweiti efeiengawen nesoponon ei sokkun manau, iwe pwe a achocho ne tumunu noun, pwe ese wor ren fonufan, pwe ese wor ren otuputupun ewe chon sarei aramas. Noa a nuku Kot ren unusen netipan, a ngeni unusen an pochokun, a anneasochis tori nesoponon. Noa, emon sam mi nuokus Kot, emon sam mi nuku Kot, mi anukunuk ngeni Kot, emon sam mi anneasochis ngeni Kot, emon sam ese fangeta pokiten sachaunan, riaffoun, osukosuken ewe fansoun. Ra aita ngeni i emon mi nuwes. Pwata a tongeni kau imw won chuk, met epwe toti ren nematau? Pwisin pwan mefian netip epwe tongeni pwan epwinonga ekkei sokkun ekiek. Epwe tongeni wor ewe sokkun tipemwaramwar. Ika ese i, noun kewe me punuan, pwe met sia fori, sia chok nonnom won ei chuk, kokko, nge ese wor ach ar epwe enenia ekkei sokkun ekiek mi tipemwaramwar. Noa a chok angang ngeni Kot, a fokkun fori tori a awesano met e kuna me ren Kot. Noa emon sam mi nuku Kot nukanapen ngawonon fonufan. Noa emon sam mi anneasochis ngeni Kot. Noa emon sam mi anukunuk. Iwe non wokisin 9 ira, i chok a fofforoch nein pinon kana, a pwan chiechi fengen me Kot. Chiechi fengen me Kot. Pwan iei monomonun nonnomun emon sam. I mei wor nefinan me Kot, i mei chiechi ngeni Kot. Ese tongeni chiechi ngeni Kot ika ese wor nefiner. Masouen chiechi ngeni Kot, iwe ar repwe wewe fengen won ewe kapas, met netipen Kot, met Kot a mochen apasa. Epwe wor an ei asos fengen, epwe wor iotek, emon sam epwe ekieki nefinan me Kot. Iei ewe nonnomun tumun ngeni famini, pwe are Kot ewe chon tumun, famini epwe pwan tumunoch. Noa ese chok afanafan, nge mei pwan manaueni an afanafan. Noa ese chok fos, nge ren manauan a ew afanafan watte ngeni masouen non an famini. Sipwe tongeni apasa nge an Noa greatest accomplishment, met ekkoch wesewesen fisioch me pwonueta, an tumunu masouen an famini. Iei met a fis ren an akkomwa Kot, ren an nuku Kot, ren an asamonu Kot, ren an anukunuk ngeni Kot, ren an anneasochis ngeni Kot. I emon chon chiechi ngeni Kot. Emon sam wisan me ren Kot ira epwe i ewe mokuren famini. A pwaoch an Noa ewe mokur, ewe chon emwen, ewe chon tumunu ngeni famini ren minne a fis. Mei fet noun Noa kei unumon mwan? Pwata rese fiti chiener anuon? Pwata rese tupuno? Nge unusen aramas ra ani eu pwom, wewen nge ir uren atakirikir, me ren anuon, me ren fopun, me ren chiener, usun chok semer we. Ika me ani turunufas Samach, ina sipwe fokkun song, ika pwapwisin, urumwotekich, pokiten ach sokkono, nge rese nennengeni, an Noa famini ese nennengeni, a pwan nuku met ewe sam a nuku. Iwe kich sia tongeni kaeo sam seni met manauen Noa. Pwe are sia apasa eu nge fori eu, nouch kewe rese ausening ngenikich. Nge ika si fori met si apasa, ani afanafan, epwe pukfengen, epwe match kapas me foffor. Iwe epwe pwa nge ach ewe nukunuk mi wesewesen auchea. Nouch re kokkuna chu usun met auchean manauach. Ika wesewesen ach ei Kot mi auchea ika ach ewe nuku Kot, ifa ukukun auchean me rech pwisin sam. Pwe ika nge sia apasa eu nge fori eu, iwe nouch kewe mi kuna chu nge si chok fos nge ese fiti foffor. Mi wor ew poraus, porausen emon missionary e tori Taiwan, iwe a ani eu kapas eis ngeni emon souneng ika pwata e chiwen achocho me nukunuk non ewe mwichefen ika non ewe manau. Iwe pwe ekis fosun Merika, pwe e poraus me Merika ira, non chiakun non Chuuk ira, pwe a fos ngeniei fan chommong usun Jises, nge akkom ua katon manauan. Ua kuna pwe manauan mi nonno ngeni met a apasa. Era fosun Merika ira, he tell me many, many times about Jesus, but first, ngingin pidgin ira, I watch his life, I see that his walking matches his talking. Ewe fos e, e nenengeni an fetanin manauan, a his walking. Iwe, nge ira nge, ika mei match, match, ika mei nonno ngeni met a apasa. Iei met e sounengeno ewe aramas an foffor. Masouen non ach famini mei tongeni pwan siwin manauer ika re kuna ukukun ach nuku, aucheani me asamonu Kot. Ika si chok fos, e fos nge ese fiti foffor, ese match, iwe esap pwan tongeni fisioch. Ikenai a watte mettoch a tonong non neniach. Ikenai fonufan a siwini wewen mwan. Ikenai fonufan e pwan celebrate-ini ei Father's Day. Nge chommong fonu muu rese weweiti chiwen wewen mwan. Nge ir ra mo celebrate-ini chok apwapwai ei Father's Day nge ir ra siwini wewen sam, wewen mwan, wewen fefin, wewen famini. Rese sineino, nge ir mi chiwen celebrate-ini. Met re celebrate-ini? Nge kich sipwe awena wewen sam non pungun kapasen Kot. Iwe Kot ira ewe mwan epwe echeni punuan usun chok Kraist a echeni famini. Paipen epwe ura, ewe mwan mokuren famini. Iwe ewe fefin epwe wanong fan an nemenem. Pwe ewe nemenem ewe mwan e angei, e angei seni Kot ewe authority. Iwe ina popun pwan nau repwe anneasochisi ekkewe mwan. Nge ewe mwan epwe tonger, epwe sacrifice fan iter, epwe tumunur, epwe emwenir. Non emwenin manau ngeni Kraist, sisap menemenoch ren ar chok etto fiti fan. Mwan, sisap ekieki tisenikich wisach. Kich sipwe take ewe leadership role, kich sipwe chon emwen ne echia angangen fen ngeni Kot, angangen anneasochis ngeni Kot. Nge ach fos epwe fiti manauach, pwe ika rese kuna, nge mei auchea me rech, nge ese unusoch, resap tapweno mwirich. Fan chommong ach mirit sopwonopwon. Fan chommong ach sise manaueni met sia apasa, iei met epwe fen atowawa nouch seni Kot. Rese mochen repwe manaueni ewe sokkun manau mei apasa eu nge fori eu. Kot e pwisin fori famini, fori an nge sapw an aramas, iei pwe sisap nenengeni fonufan. Iwe mei wor ei feiengau, iei epwe torikich, me a osini pwe nupwen Jises epwe war, epwe apungu foffor meinisin, epwe apungu nang me fonufan, aramas meinisin. Nge iei popun Jises a mano, pwe ese wor epwe tonong non ei anumamau. Nge are sise afanni nefinach me Kot me ikenai, iwe, kich chon serengau, kich chon anumamau, kich chon feiengau, sipwe angei usun met ei mak, kewe pinon Noa, a war ewe noter, nge usun ir me nupwen sipwe rese sinei met a fis, nge 120 ier, ierin an Noa akafanafanaer, Kot epwe atai fonufan ren noter pokiten foffor mi ngau, nimengawen ei fansoun. Iwe, nge ra asino, pwata ra asino? Pun tipis mei achuna, mei amourukich, usun sise sinei. Pwapwa non eu sokkun pwapwa mei chun, mei poutuno, mei attong. Iwe Kot a ngenikich ekkewe sam pwe wisach sipwe emweni nouch ngeni Kraist. Met ke kon aucheani? Manauer an epwe sap senir songen Kot, ika met na manau ke kon aucheani, repwe chok angei nour degree, ika met na nongonongun om tong, met ena ke wesewesen chungu ke tongei noum, kese mochen epwe kur, epwe torir, ka pet senir. E meni mo fiu pochokun om kopwe urusi noum seni manauen ei fonufan, ika en mei mo pwan ekieki ika ke nom non ewe ese pwan imen. Nengeni, chochuk repwe sinira kesap chok amongonir mongo nge kese pwan ngenir fos. Noa, kopwe chinnuk an Kot fos. Upwe atai ei fonufan, kopwe fori efoch waimw. Iwe Noa a nuku, 120 ier, ese piteno, ese achanu, ese monunu, fori chok, anneasochis tori a fis me pwonueta. Nge nupwen a tori fansoun a fis, ewe noter a war, i chok me chon an famini ra manau. Iei emon mwan mei tongei an famini. Ika ke tongei om famini, ke tongei, nuku Kot, asawonu Kot ren unusan, anneasochis ngeni Kot, iwe, angei ourourom me ren, walking with God, wewen nge ka manau fifiti ran me ran. Iwe ion a akkom, sap kich, nge Kot ewe emwenikich. Are Kot, i epwe akkom, epwe auchea, epwe wonnom non manauach. Iwe iei eu tittin manauach seni ngawonon ei fonufan. Fonufan epwe chok ngangawano. Iei popun Jises epwe niwin sefan, nge epwe kitireno mettoch meinisin. Iwe ifa na manau, ifa na feioch ke pani ngeni noum? Aru chok repwe wes me high school, aru chok repwe awesi ar sukun. Nge ifa usun ei kapas mei pung? Ewe, ewe afanafan sia tou seni, ina chok ewe ennet epwe angasok. Ekkana sokkun wewe, fonufan epwe wato usun famini, epwe ura ika ion usun om famini, nampa ewe ne. Kesap angei ourourom seni fonufan, sa seni mefien netipach, pwe mei otuputup, sipwe chok angei seni Kot. Iwe are Kot ese akkom non manauach, ese Samon, sise nuku ngeni kokkotun manauach. Iwe sia nuku chofona. Iwe met soponon chofona? Pon, pon, pon chok. Are si tongei kich, are si tongei ach famini, iwe sipwe nukunuk ngeni Kot usun Noa. Ifa usun 120 ier ese nikitano an asawonu Kot, an angang ngeni Kot, an nukunuk. Riaffou, sochou ese ekieki itan me ren aramas. Ika en emon sam, ke chok kutta itom me ren aramas, kese nuk, kese pos won ei kapas mei ennet. Kot a wati pwisin Jises Kraist, i ewe waimw. Nengeni, Noah emon carpenter, usun Jises pwan i emon carpenter. Noah a fana efoch wa pwe sipwe manau ren. Epwe sini Jises ewe waimw, sipwe tonong non, sipwe kuna ewe manau. Iwe are en mei tongei om famini, iwe nukunuk ngeni Kot, nuku, anneasochis ngeni, fori meinisin minne a kuna ngenikich, nongonong won an kapas, chiechi ngeni ran me ran, fori wisach non famini, tumunu nouch seni ofien tipis, ofien fonufan, io chienom re fiti, en mi pwan afanni, en mi pwan ekieki nge och mettoch anen feiengau. Tumunu fonufan seni non imwach kana. Nengeni ikenai a kon weires seni ewe fansoun, pun Noah me an famini mei tongeni nom won chuk, iwe ra toau seni ekkewe unusen aramas. Nge ikenai kese chiwen tongeni su seni Facebook, internet, ina ir mei nom nukeni foun imwach kana. En mei nemeni, en mei sinei met e tonong non, met sokkun poraus, met sokkun nios, nimeoch ika nimengau ra niapeni nouch kana. Kopwe uta pochokun fiu faniten nouch kana pwe rese ono ren ei feiengau. Sise mefi nge a pwisin tonong non imwach. Josua a ura, oupwe finata io oupwe angang ngeni. Ei kapas mei pwan och ngeni kich sam ikenai. Kopwe finata io kopwe angang ngeni. An och Josua a ura, nge ngang me chon nei wei, aipwe chok angang ngeni ewe Samon mi nap. Io ke finata pwe epwe Samon kopwe angang ngeni. Mei wor emon me nukun ewe Samon, ika ke chok ngeni Jiowa fos, nge ese fiti unusen netip. Are Kot epwe akkom, epwe unus netipach ngeni. I epwe fori ekkewe unusen mettoch. Pwe pung nenian a pung mettoch meinisin, manauach, ach nukunuk, angangen mesen pouch, netipach, meinisin, epwe pwisin nom neni kokkotochun me ren ewe chon nemenikich. Iwe, sipwe anukunuk are en emon sam, iwe me ren Kot, Paipen, me pwan pwisin wor wisach me ren. Fonufan a fiu ngeni nenien mwan. A efiu rong pwe ikenai a wor women's liberation, pwe repwene tonong nenien mwan we. Non ewe raninampw nanew, mei wor ewe osukun ngeni semirit. Mei wor a men och ewe osukun. Iwe kich sam sia pwapwa sa weireto. Nge sisap kouno me ikana. Pwe wesewesen wisach, mwichefen me ian sukun chon chok anisata. Nge wisom we sam, wis iwe. Wisach me ren Kot, kich sipwe wisen kuna kapungun. Ika rese pung nouch kewe, sisap tipi ngeni mwichefen, sisap tipi ngeni ian. Pwe akkom kich me non imw, e pung me non imw, ia a pwai pung fonu, a pung mwichefen. Are sise nemeni nouch, pun nouch ra nemenikich. Nge ina ma sise fiti an Kot we fos ira, ua echeni, ua apungu io ua echeni. Ika kese kapungu noum, pwe repwe kuna Kot, repwe anneasochis ngeni Kot, repwe aiwora manauer seni ei fonufan, kese tonger. An fonufan tong na keani. An Kot ei tong, a anukunuk, a pung, a ennet, ese wor nichipung non. Iei met epwe angasakich. Nge esap pungun nonnomun manauach me nouch me famini seni ei fonufan, sap fori an fonufan famini, fori an Kot. Nennengeni Noah, nukanapen ngau non fonufan, nge mei tongeni, pwan en mei tongeni. Mei winneni an famini, mei tumunuochu an famini. Pwe ra kuna Kot non semer we, iwe ra pwan tapweno mwirin. Ika re kuna emon me nukun Kot, iwe resap tapweno mwirich. Sia tipis ngenir, ren ewe manauen hypocrisy, ika nikotuputup, apasa eu nge fori eu. Ika iei usun nonnomuch, sipwe siwini pwe Kot a umoumoch, a tongeni anisikich non ach sipwe give up. Ika kese give up, ke mochen pwisin kasini non om tipachem, non om wewe, iwe kese wen, won ewe an mei pung. Nge ika kopwe give up, Kot use tongeni, anisiei, take over, angei nemenemen manauei me ai famini, iwe ina met epwe tongeni fis ren feioch, ina na tong, pwe ka tumunu manauen noum, inisir, pwan manauen ngunur. Kot chok e tongeni seifinikich. Non ei poraus ira nge, iwe, a tori fansoun ewe noter, a waroto, ra asino, rese mefi, ra eis met a fis, nge i ewe afanafan non 120 ier, rese akafani. Pwan ina chok usun. Epwe wor eu annuten neres, meires ewe kapas, 120 ier meires, resap fen ir men annut, a war songen kapungun ewe fansoun usun Kot a pwonei, Ra esino. Iwe ir meinisin mi nuku Manau ra mano. Sipwe nuku pwe met Kot e pwonei epwe fis. Esap chiwen wor eu fos Kot e apasa esap fis. Pwe pwisin i epwe apochokuna. I ewe Kot e fori nang me fonufan, e chok fos a fis. Met weiresin an epwe apochokuna met e pwonei? Ese wor emon e tekia seni pwe epwe era, esap fis pwe ngang upwe atai. Ese wor epwe tongeni atai met Kot a pwonei. Iwe, nang me fonufan epwe potono nupwen Jises epwe niwinsefan, epwe fokkun niwinsefan, non ewe kunok, non ewe minich, non ewe seken, non ewe ran, non ewe ier e pwonei, epwe war. Nge ifa usun chochon non ach famini? En mei tonger? Nge ifa usun en me ngang? Si chok ngeni Kot epek manauach nge epek ena we ekis? Sise pwan, sisap, sipwe pwan chon nichipung ika iei usun kinikinin manauach, tipekinikin epek fonufan, epek napanapan, napanapan chok, mesemesan chok, nge sap wesewesen tumunu manauen ekis sam, pwe sise chok napanapan ika mesemesan, nge esap wesewesen ennet. Sia men angangoch ne pwapwa won, nge Kot ese sani epek, Kot e sani unusan. Ika kopwe emon sam mei och, iwe ngeni Kot unusen manauom, pwe i epwe fori mettoch meinisin. Minne a pwonei epwe fis. Nang me fonufan epwe potono, mochenian mas, mochenian fituk, meinisin ekkei epwe potono. Chon chok fori netipen Kot repwe nonnom non fansoun esemuch. A anukunuk ei kapas, iei ewe ennet, kopwe ngaseno ren. Are kese nuku, kese uta won, kese uweikenok fan nurun, iwe en emon chon osupwang. Ka chok iteni sam, nge kese tonger, kese tumunu ngenir, ei chochon feioch chok nonnom ren ach Samon Jises Kraist. Ewer, mei tongeni, nge a wor ewe fonufan, nge non Jises Kraist, e mei tongeni ewe godly father, ewe sam mi wesewesen anukunuk, Kot a winipos non manauan. Ion a Samonuni ikenai. Fosun chok, wesewesen Kot i ewe chochon nemenuk me om famini. Ion, noum ir mei kuna ir mei sinei, en mei pwari pwe Kot i chok e auchea seni meinisin. Ika ese pwa, iwe nouch repwe tongeni nikitano ar nukunuk, pwe rese kuna me non kich, si chok pwoni nge sise wesewesen manau. Sam, mei wor namongo fefin ra monneta. A sorap namongo ika sise angei mongon manauach. Kapasen Kot a churuk pwe kopwe wini sineniom ika ke nom non tipemwaramwar, ika ke chok iteni sam, nge Kot ewe Sam mei och seni meinisin, ese akkomwen Samonun manauach. Nonnom fan an tumun, fan an nemenem, fan an kokkot, iwe mei pung nge kich chon feioch. Kot epwe efeiochukich non ranin sam ikenai. Kot a mi tipemong, nukumong och. Pun iei popun a ngaw non famini, pun sam rese chuen fori wiser. Ra ngeni ekkoch repwe fori. Kot epwe anisiei, anisikich meinisin, pwe sisap mi osuni chok sam. Sipwe wesewesen anukunukun chochon ewe Sam Kot a pwapwa ren.